Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Та нуналъёсы ӝыны толэзь ӵоже усёно лымы люкаськоз. ГИБДД-ын водительёсты руль сьӧрын эшшо но сакгес луыны куло. Ӧнерчиосты дасяны кулэ экономикаез чакласа. Косонзэ шараяз Элькун тӧро Сарапулын дышетонъя арез усьтон кенешонын. «Мон удмурт, мон шудо» ним улсын Ижкарын Кузебай Гердез буре ваён ужрад ортчиз. Туннэ дано удмуртлэн вордӥськем нуналыз. Тунасько но пӧртмасько. Вашкала сямъёсты вунэтыны уг сёто Эгра ёросысь Сундур гуртын. Улонысь кошкиз Ми-2 вертолётысь пассажир, ивортэ тазалыкез утёнъя элькун министерство. Воргоронлы 53 арес вал. Тодады вайытом, шорез учыр луиз 27-тӥ толсуре. Ми-2 вертолёт мувӧй гумыосты эскере вал. Усем техникаез утчазы 9 часлэсь кема. Спасательёс вуэм дырлы пилот Дамир Гафуров кулэмын вал ни, нош вертолётысь пассажирез Илья Хромовез нырысетӥ элькун эмъяськонние вуттӥзы. Солэн улонэз понна эмчиос кык арня нюръяськизы, иворто тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Эмъян радлыкъя кенешонъёс мынӥзы Склифосовский но Бурденко центръёсысь нейрохирургъёсын но нейрореаниматологъёсын. Туннэ сямен ик кӧснунал но арня трос лымыё луоз, иворто куазез эскерисьёс. Чакламъёсъя, та нуналъёсы ӝыны толэзь ӵоже усёно лымы люкаськоз. Дорамы лымшор циклон кузёяське, солы луыса ик куазь кезьыт ӧвӧл. Термометръёс 5-9 градус котыр возьматозы, но трос лымыё луоз но пелляськоз. Тӧл лымшор палась секундскын 9-14 метр кеме пельтоз. ГИБДД-ын пусъё, таӵе куазь дыръя эшшо но сакгес быдэстоно ӝоглыкъя куронъёсты, нош ичи опытэн водительёсты та нуналъёсы руль сьӧры пуксёнлэсь воксё нуало. Элькун кулэяське вылӥ тодон-валанъёсын дышетӥсьёслы, эмчиослы, гурт удысысь ӧнерчиослы, айти ӧрын ужасьёслы. Со сярысь вераськон мынӥз Сарапулын. Татын Элькун тӧроез Удмуртиын ялэм дышетонлэсь арзэ усьтӥз. Сарапулын выль предприятиос ужаны кутскозы. Чакламъёсъя, матысь куинь аръёсы татын сюрс но ӝыны ӧнерчиос кулэ луозы. Та кулэяськонэз ворсаны уз пӧрмы ужасьёс бускель ёросъёсысь но вуизы ке. Соин ӧнерчиосты дасяны кулэ экономикаез чакласа, пусйиз Элькун тӧро. Таӵе ужпум со пуктӥз колледжъёслэн но училищеослэн кивалтӥсьёссы азе. Переформатирование работы на экономику, это будет главным пунктом, потому что если образование будет работать на конкретный сектор экономики, на конкретные предприятия, здесь будут и студенты, причём со всей страны, и это будет очень востребовано. Нош дышетонлэн арез улсын трос воштӥськонъёс чакламын. Школаосын ватсаса усьтэмын луозы эм, гурт удысъёсъя айти классъёс. Со сярысь вераз дышетонъя элькун министр Светлана Болотникова. Озьы ик вераз выль школаос сярысь но. 2022-тӥ арын ньыль дышетсконниос усьтэмын луозы. Эшшо кыксэ пуктыны кутскозы. 15 школаосын выльдон ужъёс ортчозы. Эшшо одӥг воштӥськон: туэсен нылпи садэ яке школае ветлӥсь пинал понна висъяськись коньдон кык поллы йылоз. Это в 2 раза увеличение содержания. То есть на учебные расходы на одного ученика было 500 рублей, теперь будет 1000 рублей. Это небольшие суммы, то есть годовые. И на дошкольника было 250, теперь 500 рублей. Небольшие, но очень важные для нас суммы. То есть, ещё раз, это игры, игрушки, пособия, где-то это инвентарь, где-то спортивный инвентарь. Там уже им распоряжаются этими деньгами на местах. 67 миллион манет вуыны кулэ Удмуртиысь тодосчиослы федерал бюджетысь. Со ужан тӥрлыкез воштыны кутӥськоз. Выльдӥськонъёс миым кутскизы ни. Нырысетӥосыз пӧлын вуиз электрон микроскоп. Та тӥрлык 2 миллион поллы бадӟыматэ эскероно арбериез. Солэн дуныз но туж бадӟым: автомашинаосын парк мында. Микроскоплы уксё тодосъя Россия академилэн эскеронъёсъя удмурт федерал центрезлы федерал бюджетысь висъязы. Нош туэ висъяно уксёлы татын спектрометръёс воштыны чаклало. Та ужан тӥрлыклы луыса адӟыны луэ, кыӵе атомъёслэсь но молекулаослэсь кылдэмын соиз яке таиз сурет. Вераны кулэ, эскеронъёсъя удмурт федерал центрысь физикъёслэсь выль усьтонъёссэс, разработкаоссэс возьмало кунысь бадӟым промышленной предприятиос но. Туэ тодосчиос металлургия удыслы выль материал лэсьтон понна ужан тӥрлык но басьтыны малпало. 118 сюрес люкетъёс, оглом 172 иськем выльдэмын луоз туннэ туэ кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс йӧскалык ӵектос улсын. Ижкарын чаклам уж сярысь верано ке, выльдэмын луозы Гагарин, Кошевой, Леваневского урамъёс но Северный переулок. Бадӟым объект, иськем но ӝыны выль асфальт шобрет вӧлдэмын луоз Медведево совхоз дорозь нуись сюрес вылэ. Воштӥськонъёс чакламын Машиностроительысь Новая урамын но. ОСАГОлэн дуныз выльысь будыны быгатоз, ивортэ «Известия» Россибанк вылэ оскыса. Кунысь валтӥсь банк умоен лыдъяз коньдон ужпумъёсъя Россия министерствоен ӵектэм ОСАГОе чаклам тыриськонъёсты будэтонъя законопроектэз. Кат ӵектос герӟаськемын ДТП-осын вӧсь луэм адямиослы чаклам выплатаосты 2 миллион манетозь будэтонэн. Туннэ тужгес бадӟымез тыриськон 500 сюрс манет луэ. Ӵапак та воштӥськонлы луыса йылыны быгатоз ОСАГОлэн огъя дуныз. Экспертъёс чакламъя, тужгес ичизэ полис 2567 манетлы будоз. Бадӟым куинь дауръем юбилейзэ пусъе Россия прокуратура. Та ведомство эксэй Пётр Первый вакытысен ужзэ мытӥз. 100 аръем юбилейзэс пусъе Удмуртиысь прокуратураын ужасьёс но. Ӟечкылан кылъёс чузъяськизы туннэ, ӧнер нуналазы. Тужгес усто ужасьёсты данъетъёсын пусйиз элькунлэн тӧроез. Вераны кулэ, та ведомство толэзьлы быдэ куинь сюрс котыр вазиськонъёсты эскере. Соос туж пӧртэмесь луо: сиён-юонлы будэм дунъёс, катэз тӥяса корам тэль. Мием кылсярысь, прокурор эскеронъёс бере уждунъя 100 миллион манет пунэмъёс ворсамын вал. Прокуратураын пусъё, соослэн валтӥсь ужпумзы — улӥсьёслэсь эрикрадъёссэс утьыны. «Мон удмурт, мон шудо» — таӵе нимын Ижкарысь Кузебай Гердэз буре ваёнъя ужрад ортчиз. Ӵапак туннэ удмурт калыклэн дано муртэз вордскем дырысен 124 ар тырме. «Удмурт кенеш» кичӧлтэмъя арлы быдэ Йӧскалык музей вӧзысь синпелет доры вань мылкыд карисьёс люкаськыло. Туннэ но нылпиос Кузебай Гердлэсь кылбуръёссэ лыдӟизы, вань лыктэмъёс синпелет доры сяськаос понӥзы. Кузебай Герд — удмурт югдытӥсь. Та кылъёс лэчыт веран выллем. Шаерзэ, калыксэ гажась котькуд удмурт адямилэн сюлэмаз каръяськемын. Арлы быдэ солэн вордӥськем нуналаз синпелетэз доры люкасько вань мылкыд карисьёс. Туннэ но пелляськись куазь могӟетэз ӧз луы. Мон туж шумпотӥсько, асьме Ижкарамы, шоркарамы вань сыӵе инты, кытын асьмеос 14-тӥ толшоре быгатӥськом пумиськыса йыбыртыны Кузебай Гердлы, кудӥзлы луыса озьы ик туж трос лэсьтэмын вал удмурт калык понна. Туж шумпотӥсько татын пиналъёс вань шуыса, малы ке шуоно, соос кӧня ке ар ортчозы, тӥни та эмоциоссэс, кудзэ ке басьто та выллем митингъёсы пырыса, соос асьсэлэн нылпиоссылы но нылпиоссылэн нылпиоссылы вералозы ини. Кузебай Герд туж трос удысъёсын вылӥ ӟечлыко ужъёс лэсьтыса вуиз. Быдэстэм ужъёсыз номырин мертантэм. Вань кужымзэ сётӥз удмурт кылдытэтэз азинтон, удмурт литература кылэз кылдытон, удмурт кыллэсь пуштроссэ узырмытон понна. Соин ик туннэ асьмеос та планкаез чик но улэ учкытыны кулэ ӧвӧл, вылӥе, вылӥе но вылӥе ӝутыны быгатыны тыршыны кулэ. И солэсь тодослыко ужъёссэ но, солэсь шуомы кылбуръёссэ но туннэ ми котьку сямен студентъёсынымы одно ик эскериськомы. Студентъёс шумпотыса мыр-мыр эскеро солэсь кылбуръёссэ. Малы ке шуоно, ведь одӥг кылыз но солэн огшоры гожтэмын ӧвӧл кылбуръёсаз. Пӧсь сюлэм туж кырӟа, пӧсь сюлэм серекъя, выль кылъёс вордыса, кылдытса, дырекъя. Митингын ӟеч сямлы пӧрмиз ни Гердлэсь кылбуръёссэ лыдӟон. Удмурт кун университетысь студентка Елизавета Калашникова аслыз кельшымонзэ быръиз. Мон лыдӟи Кузебай Гердлэсь «Удмурт поэзия» кылбурзэ. Мон сое быръи, малы ке шуоно, со мыным юн сюлме пыриз. Но мон юн паймисько солы, малы ке шуоно, та кылбур юн кемалась гожтэмын ни но, озьы но, кызьы шуоно, туннэлы юн тупа. Нош Йӧскалык музей та нуналлы возьматон дасяз. Удмурт калыклэн историеныз, данэ потэм адямиосыныз тунсыкъяськисьёс ӧжыт ӧвӧл уго. Ми вераськом, Кузебай Герд вал огшоры удмурт пияш шуыса. Со вордӥськемын огшоры удмурт семьяын. Но ас визьмыныз, ас тыршеменыз, ас удмурт калыкез ӝутон мылкыдыныз со быгатӥз туж трос лэсьтыны. Валентина Русаева, Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Ортчем ар пумын бесерманъёслэн азьветлӥсьёссы калыксылы кузьым лэсьтӥзы, ас кылынызы дырпус яке бесерман сямен нуналлыд поттӥзы. Туннэ календарь котькуд бесерман гуртэ вуиз ни, сое уже куто Балезино ёросысь Юндаысь лулчеберетъя юртын но, лыдӟиськонниын но. Ми тае нуналлыд шуса нимамы бесерман календарьмес. Каждой страницаяз татын рисовать каремын, суредамын кыӵе ке но бесерман обряд. Озьыен, толшор пӧртмаськон вакыт бере, сое вожо толэзь шуса нимамы. Пиналъёслы валэктэ Балезино ёросысь Юнда гуртысь бесерман лулчеберетъя центрен кивалтӥсь Надежда Сидорова. Татназ горо дасям толэзь, март. Бесерман фольклорын бугыръяськыса, улэм-вылэмзэс санэ басьтыса, вераськон манерзэс чакласа, дырпусэз кылдытон уже пыриськисьёс, нош со тодосчиос, бесерман калыклэн азьветлӥсьёссы, толэзь, нунал нимъёсты выльысь малпазы. Кылдытӥсьёс пӧлын Надежда Сидорова но. Тэнь каль егитъёс, мынам арлыдъем калык, адямиос, со ми тэнь каль тодӥськом, мон зэм но, мон сыӵе командаын, кытын ваньмызлэн милям одӥг цель, одӥг малпанмы, милям бесерманъёсты ӝутоно, и ми уж мынэ, и вань результат, и соин ик эшшо но, эшшо но, эшшо но тыршкем потэ на бесерман калык понна. Дырпус нырысетӥез бесерман кылын потэм «Вордча мадьёс» книга бере ик кие вуиз. Кык изданиослэн кичӧлтӥсьёсыз Удмуртиысь калык писатель Вячеслав Ар-Серги но бесерман огазеяськонлэн Яр ёросысь Вордча гуртысь ёзэтэныз кивалтӥсь Рафаил Дюкин. Шумпотӥськом, что бесерман кылын книгаос потыны кутскизы ни шуса. Тани кык изданиосмы потӥзы, книга но календарь. Оскиськом, ужмы азьлань мыноз шуса. Няльёс, тэнь милеместы «Ваньбуро» фестивале Жуваме Юкаменск ёросэ ӧтемын. Ми мынӥськом отчы 11-тӥ пельчкон толэзе. Ужез азьланьтыны нош мылкыд сёто нылпиос. Соос вылэ черод выжоз кылзэс нуыны. Юндаысь «Чингыли» ансамбле ветлӥсьёс туннэ ини кырӟанъёс вылын волято вераськон кылзэс. Чингылиослэн кивалтӥсьсы Надежда Сидорова нош ачиз но та нуналъёсы бадӟым концертэ пыриськыны дасяське. 2019-тӥ арын со «Элькуновидение» вожвылъяськонын вормиз. Толшор пумын солэн Ижкарын суперфиналэз ортчоз. Таяз радэ кырӟанэ чылкак мукет пуштросо луоз, но бесерман шӧм пырто, шуэ. Мукет сямен мон туэ возьмато асме. Ӧй тод, кызьы калык вералоз, оло будэмын, оло будэмтэ мынам кыӵе ке но творчествое, мар-а шуод но. 30-тӥ вожо толэзе, зӧк нуналэ, мон витиско тӥледыстэ, мынам висисьёсы, учкисьёсы, яратӥсьёсы, «Элькуновидение» конкурсын. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Тунасько но пӧртмасько. Ымусьтон бере йӧ вылэ султонозь вожояськон вакыт кыстӥське. Та вакытэ азьпалаез усьтӥське шуса оско вал. Вашкала сямъёсты вунэтыны уг сёто Эгра ёросысь Сундур гуртын. Тужгес но тодмо тунаськонъёс пӧлын гын сапегез куян. Кудпала пыдкуклэн ныырыз учкоз, со палась ик пе кузпал шедёз. Надежда Чиркова егит вакытаз шудыса вылэм тазьы тунаськылӥз ке но, гын сапег шонер ивор вераз. Егит дыръяме но вал, озь лэзьяме вал. Ӵош эшъёсыным люкаськимы но, ми кылиськом вал азбаре, а гын сапегъёсмес, это, капка азьпалтӥ, ай, фу, йыртӥз лэзьяллямы. Зэмаз гинэ мон кыдёке ӧй бызи, мон правой Кушъяын вордскемын но, левой Кушъяла шур сьӧры гинэ мон бызи. Ойдолэ, ойдолэ! Сюсек, мешок, котомка, сюсек! Узыре бызёд, узыре! Кыӵе семьяе бызёд но кыӵе улон азьпалан витё, тодыны луэ мукет тунаськон амалъя. Корка палась кенерез лыдъяса. Богато улод, средним улод или начар улод. И вот сое учкиське озьы. Мешок со средний улод, начар ке улӥськод, котомка, и сюсек ке, значит, полные закрома. Туж узыр улод, узыр азе шедёд, бызёд. Старый гон кутылы тамешьёс! Нош гон кутылыса вуоно кузпаллэсь йырси буёлзэ тодыны луэ, валэкто Сундурысь «Ӟардон» ансамбльысь кырӟасьёс. Та тунаськон возьматэ, кыӵе тыныд кузпал шедёз, сьӧд-а йырсиё шедёз, тӧдьы-а, горд-а, а может, вообще пурысьтамез шедёз. Тӥни сое озьы учкиськом, тань гонэз вань, кутӥськом, кыӵе гон шедёз. Тань сьӧд, сьӧд пе кузпалэд луоз, таиз горд пе кузпалэд луоз. А таиз воксё пурысьтамын. Макем юн оскоды тунаськонъёслы, сокем ӝог соос улонады пыӵалозы, верало ӟардонъёс. Озьы бере, умоезлы осконо, уродзэ вунэтоно. Нош мылкыд карисьёслэн азьпал улонлэсь кылдэмзэ тодыны луонлыксы вань на. Тунаськон, пӧртмаськон но вожояськон вакыт 19-тӥ толшорозь йӧ вылэ султонозь кыстӥське. Лена Слесарева, Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна туннэ удмурт редакциысь журналистъёс. Мар ваёз выльзэ нунал, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.